"Nèka mangkè." "Napa kènè, Bu?" "Rèng-korèng." "Sabbhâr, sabbhâr, sabbhâr, Bu." "Dâteng polè kopi." "Ndak masalah." "Bu, jân bânnya' èkèding, jâ' è langghâr dhika bânnya' jhâjhân." "Jân bânnya' terros." Bâh, bâdâ bârâng anyar rè, wèrèn onèng, mèn. Rèng atarawè 50 èbu bân malem. Hak lillahi ta'ala. 50 èbu bân malem. Sampè' bânnya' sè atarawè. Yâ ta' mèlo langghâr sè dâ' apa, no. Lambâ' orèng nèka, kèng can ghulâ. Adhu, ngokot langghâr laèn. Jâ' 50 èbu. Sambi bân na'-anan bân poy-kompoy. Samalem sampè' ngambi' 50, 60, yâ, Pak. Sè aparèng? Sè aparèng ngalèn, to? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, para pangasuh pondok pesantren, otamaèpon ghuru abdhina, ghuru ajunan sadhâjâ sè ampon lastarè morok èngghi ka'dinto Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kyai Haji Abdul Malik Tarsawi. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kyai Haji Khalil Muhammad. Ajunan Hadratal Mukarram Kyai Ali Abdul Wahhab. Ajunan sè molja Kyai Haji Imam Mahdi Abdul Rahim. Ajunan sè molja Kyai Haji Muhtadi Tarsawi. Ajunan sè molja Kyai Haji Radhu Afdal, Kyai Haji Ainul Qari, tor jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Amin Afdal, wa man ma'ahum minal ulama, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja para pejabat pemerintah, utamanya kepala desa terpilih beserta sadhâjâ aparaturèpon. Sè molja Dewan Perwakilan Rakyat sè ampon lastarè aparèng sambutan, bân alhamdulillah, beliau memberikan satu harapan sanggup untuk membantu secara materi, pemikiran, bân bhâk-rembhâk. Malar moghâ terwujud. Amin. Sè molja panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haul sesepuh yang diprakarsai oleh Syubbanul Muslimin, grup napa nè? GRB, Gabungan Remaja Badung. Sadhâjâ para rabu, hadirin, hadirat, bân sadhâjâ komunitas perkumpulan para pemuda sè hadir è malem arè samangkèn, rahimakumullah. Dân kaulâ, è nalèkana hadir è tempat ka'dinto malem arè samangkèn, bân ghellâ' ampon sakonè' èdhâbuwâghi hasil bincang-bincang abdhina ghi' bhuru sareng Kiai Haji Imam Mahdi Abdurrahim, apa sebenarnya pemuda ma' pas mabâdâ kadhi ka'dinto. Ternyata memang para pemuda è daerah ka'dinto sekitarnya abentuk sèttong komunitas-komunitas, organisasi-organisasi. Ternyata ka'dinto organisasi ajhâlân bân ajhâlânnaghi lalampan para sasèppo. Abdhina memahami, bilamana para pemuda ghi' negghu'in lalampan para sasèppo, insyaallah pemuda ka'dinto ghi' ta' kèra malèncèng dâri pa-ponapa sè èarep para bângaseppo. Tor alhamdulillah, bânnè namong sèttong keinginan. Malem arè mangkèn dibuktikan, pangajiyân malem arè mangkèn berjudul Haul Para Sesepuh. Berarti dât-ngodâdhân è ka'dinto bân sakitarra ka'dinto ngargai bân èmot ka para sesepuh. Berarti insyaallah bhâkal bâdâ barokah sè èsèlènaghi. Para rabu, aponapa ada dua fenomena kekinian samangkèn, Pak. Bânnya' terbentuk organisasi-organisasi, sè ka'dimma organisasi-organisasi ka'dinto menjadi pionir kebaikan. Mon lambâ' ghu bâdâ organisasi panèka, jhâ' malarat. Sè bâdâ napa? Kolom malem Jum'atan. Èngghi. Mènabi nèng è Jhâbâ èsebbhut rukun kematian, RK, RK, RK. Bânnè Raden nèng rukun kematian. Tapè samangkèn sampè' bânnya' organisasi-organisasi. Dân ghulâ pas èmot. Bâdâ ulama, walina tèngghi, dan ternyata dhâbuna ka'dinto tembus ka samangkèn. Pasèra? Asy-Syaikh Abil Hasan Asy-Syadzili. Beliau adhâbu, "Kabhâghusân nèng akhir zaman, sènga' papaddhâng, la jhâ' tek-ngètek polè." Aponapa sabâb? Karna kajhubâ'ân bân maksiat nèng akhir zaman ampon paddhâng. Labân kalabân kabhâghusân sè paddhâng. Samangkèn ka'dinto para rabu, sè anyama maksiat sudah tidak ditutup-tutupi. Kaulâ ajunan ampon ngaghâli, mènabi dhimèn orèng azina, tek-ngètek. Samangkèn orèng azina, bânnè ghun paddhâng, èrekkam. Lerres? Èrekkam. Malah hasil rekaman di-share di media sosial. Penikmatnya siapa? Tinggal jhâ' fèk monafèk. Kita semua. Kecuali seppo-seppo, pajhât la ta' toman nèngghu HP. Èngghi napa bhunten? Jujur, Wan. Ini la ngantang, ta' langkong ya. Ngantang jujur kan ni sakonè. Abâ' pangara ta' nèngghuwâ. Èkèrèmè. Nah, kan aghellâ kan? Èkèrèmè. Paket ghi' seggher. Ta' èbukka', penasaran. Èbukka', cekka', wah. Ka'dinto mènabi ta' èlabân kalabân kagiyatan kabhâghusân sè paddhâng aghâ' malem arè mangkèn. Budhuwân. Sudah bukan masanya, jhâ' pon abdhina. Sudah bukan masanya. Orèng Badung ka'dinto asadâka ka masjid tek-ngètek. Ta' osa nyamaè hamba Allah, ta' osa pon. Tinggal sè laèn malè nèro. Dhâddhi, ompama bâdâ rèng anyama Haji Mukhtar, asadâka 10 juta, omomaghi. Nu jhâ' mangkè ngoca' hamba Allah ghi' atolè. Bilâ la èomomaghi bân pangurus masjid, "Dâri hamba Allah 10 juta," atolè akoto', arowa engko'. No. Ko. Dhâri ka'dinto ngèrèng la jhâ' top-totop. Kalakowan bhâghus la jhâ' top-totop. Mènabi dhimèn, abâ' ka'dinto moroga. Mon pas èrekkam, èsebbhâr, tako' rèya, sebbhâr mangkèn. Sebbhâr. Karena buku la molaè ta' patè paju. Èngghi? Buku la molaè ta' patè paju. Sè paju ponapa? HP. Ka'dinto mènabi ta' èpaso'èn HP kalabân kalakowan kabhâghusân, tausiah, nasehat, budhu ka'dinto akan diambil alih oleh kelompok-kelompok sebelah, sehingga pemuda-pemuda yang akan digarap dhâddhi orèng bhâghus ka'dinto bisa melenceng. Tapè alhamdulillah ka'dinto. Èpèno-pènèn, èpèno-pènèn. Karena terus terang, alako kabhâghusân ka'dinto samangkèn kodhu along-polong, mènabi ta' along-polong, sengkana talèbât. Anu kèla carèta, almarhum Kiai Haji Suyuti Mukhtar, dhimèn pernah carèta. Cong, kèto harè lambâ'. Bilâ la marè abhâjâng tahajjud sampè' sobbhu, aromarè shalawat nariyah 4444. Sampè' dâlâ ètalè'è dinna'. Ètalè'è jâ pon ka pang-pang. Dhâri tako' aghuli. Malè anyama majlisin wahid. Dhâddhi ta' ali ghuli. Ètalè'è. Èngghi napa bhunten? Samangkèn malarat sè 4444. Mon ta' kèng ghembuli. Sehingga mangkèn ka'dinto digarap oleh santri-santri binaan almarhum guru besar kita, èngghi ka'dinto, abana Kiai Khalil Muhammad, mangkèn bânnya' titik, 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 sekian titik, sekian titik, sekian titik, sekian titik. Ponapa? Shalawat nariyah èghembuli. Al-Qur'an, orèng ngamallaghi khatmil Qur'an, khatamal Qur'an, la biyasa lambâ'. Ajunan ampon ngaghâli Imam Syafi'i bilâ Ramadan, saarè samalem hatam du kalè. Biyasa ampon. Atoro' ka ghuruna, pasèra Imam Malik. Padâ du kalè kèya saarè samalem. Dhâddhi mon powasana sampè' 30 arè, berarti hatam 60 kalè. Mangkèn malarat sè hatam Qur'an. Akhèrra ponapa? Dibentuklah Khatmil Qur'an, jam'iyah Khatmil Qur'an, pas maos Qur'an sajuz, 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 mujazza, Qur'an mujazza, sajuz, sajuz, sajuz. Ghânèka bânnè pas marè kabbhi. Bilâ kancana nèka pon la marè, ètotop, ètotop kèya. Bhunten, kaulâ ta' patè makalowar lil-dalil, kaulâ abân ta' kabâdâ'ân bhâi mangkèn. Malè ka ngartè, ya. Lerres, ghi? Dhâddhi kan itu. Bilâ la ètanya'aghi, "Marè, marè." Yâ sè marè, marè notop, gitu. Nèka. Trè-santrè, bâdâ sholawat sampè' ka dâpa' nèka. Anè. Bâdâ dufuf, pas samangkèn èbentuk banjariyan, karna pajhât la dâri ponapa Syekh Arsyad Al-Banjari, Guru Sekumpul lambâ' sè masa panèka. Karna panèka bânnya' aliran, bâdâ Guru Sekumpul, bâdâ aliran Sumenep bân èn-laènna. Kento èkoca' banjariyan, karna pajhât dâri Banjarmasin. Ka'dinto, sholawat kadhi panèka, ampon apa mangkèn ma' cè' bânnya'an? Tanpa èpasanèka, malarat mangkèn sè maca sholawat. Lerres, ghi? Dhâddhi mangkèn èghiring, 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 èghiring. Akhèrra para rabu dân kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu. Pas bisa lebur ka kalakowan kabhâghusân, sèngghâ kajhubâ'ân ka'dinto. Malarat mangkèn sè moncola bilâ kaulâ bân ajunan kompak alako kabhâghusân lewat organisasi-organisasi. Al-haqqu bila nizam, yaghlibuhul batil binizam. Al-haqqu bila nizam. Kebaikan itu bila tidak terorganisasi, tidak terorganisir, yaghlibuhul batil binizam. Bakal èpakala' kebatilan yang terorganisir. Teguh ini, kan? Sakalangkong, dât-ngodâdhân. Nèka biyasana ghi' bânnè lebur kabhâghus nèka. Nèka makè taro'na embi'. Makè taro'na sapè torè. Pangajiân kompak, iyâ orkes iyâ kompak iyâ. Ngènè. Mon can kopa'an. Cenggi. Iki, nah? Ya, ta' bisa jâ' syubban, syubban. Pojhur bentuk muslimin. Syubban, syubban. Nèngalè Jami'us Shaghir kan bâdâ syubban, syubban, syubban. "Asy-syabab syu'batun minal junun." Olatè, olatè nèng Jami'us Shaghir. "Asy-syababu syu'batun minal junun." Sifat pemuda itu andi' cabang bâk lè-ghilân. Kèng bojok jhân dibekkel. Sampèyan jhâ' ngoca'è sapa-sapa, padâ marè ghilâ kèya lambâ'. Padâ marè ghilâ kèya lambâ'. Kèng ghilâna ka'dinto ta' padâ per zaman. Mon lambâ' ghilâna ghulâ bân panjhennengngan, ka'dinto palèng rok-ngèrok nèng orèng, bilâ bâdâ nyèyor orèng, patoron. Èngghi, bhender. Mon samangkèn bânnè nyèyor sè patoron bân na'-kana'. Wah. Ndo aghellâ' maghi binèn. Lerres, lerres iki. Èngghi. Ampon la, ta' osa, ta' osa lèng-ngalèng. Padâ maghi sapidatona. Dân ghulâ lambâ' ghi' mondhuk, bâdâ film nyamana film Lupus. Akoncèr è budi. Lambâ' sampè' bân kèyaè dhukanè dân ghulâ. Nombu', pas ta' cokor, wah, èbèrri' Lupus. Ètajâk dân ghulâ lambâ' bân pengurus, è pas nèka. Onjhu' akoncèr è budi. Dhukanè bân kèyaè. Akoncèr. Kèng bhunten makè dhukanè ghulâ ta' pegghel kan, pas pidato. Samangkèn nèko nè dhukanè sakonè' ngampol ka kèyaèna. Èngghi. È kamma sè bâdâ barokah. Malarat. Sampèyan mon èdhukanè kèyaè, ghuru abhuthok. Tamennan nèko mon ta' èbhuthok ta' jhuni. Ta' landhu. Bhender? Ta' landhu. Tokolla rèng towa ka ana' nèka padâ bân bhuthok ka tamennan. Pasèra sè adhâbu? Tanggung-tanggung. Asmana beliau sampai masuk ke dalam Al-Quran. Pasèra? Luqmanul Hakim sè adhâbu, "Dharbul walidi li waladihi kassamadi li zar'i." Padâ bân bhuthok. Ya bhunten, ta' kèra paè bhuthok. Nèkè mana, ya, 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 dana, drr. Ya, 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 bhuthok polè, drr. Ya, rèng-mèrèng dhi bhuthok. Bhunten, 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 ta' kèra. Ta' kèra bhunten. Ya, mon ta' kèng bâdâ ola'an, ta' kèra bhuthok, bhunten. Ya, mon la bâdâ ola'an, patè bhuthok, ka. Semprot. Èngghi. Andika, èkoca' pemuda nè, apa sakit? Jawabnya sini gini. Ka'dissa mon man samangkèn, ghellâ' non. Na'-kana' mangkèn nèka sanaos santrè sè mondhuk-mondhuk mangkèn nèka. Mon bhâdhânna jân kènè'. Nèng kènè'. Kèng akalla jhâr ajâ. Apa, ta' pangalem. Jhâ' la biyasa tatemmo bân arè, ghun. Anè sè nebbhu, jhâ' rajâ terbang. Nèng kènè'. Kèng ngastètè kèyaè samangkèn. Jhâr ajâ, kan. Oh, ta' kajhâr ajâ. Kal ngakal. Èngghi. Adhu. Bro, cè' kènè' sè palèng budi. Sènga' sambi terbang, kan. Ampon. Wan, ta' langkong. Lah, kalakowan kabhâghusân dhâbuna Kè Haji Abdul Malik Tarsawi ghi' bhuru, "Sènga', sènga', samangkèn ka'dinto alako bhâghus, èngghi, kèng sènga' jâgâ kalakowan." Kan lerres ghi' dhâbuna ghi' bhuru? Ampon, ghulâ ingin mengulang ma'lè jân bâdâ penguatan dâri dhâbuna beliau. Èngghi? Amal nè padâ bânnè, Ma'. Anè. Dhâddhi ghu'-lagghu' sè pantes maso' ka kennengngan sè bhâghus, mon kalambhina bhâghus. Lah samangkèn nèka sampèyan polana entar ka pangajiyân, kajhâ' kalambhi, èsassa, èbherri' pamotè, èsekka', ètèng-bhântèngngaghi, èjemmor, èpessot, buru nyanggu. Todus bâbâna sè ngangghuy kalambhi kotor. Karna tempatta bhâghus. Ghu'-lagghu' èpamaso'a ka sowarghâ, kalambhina kodhu ghântheng. Lah, samangkèn kènto salama Ramadan, mapan kalambhina ajunan ampon. Kan mon bâdâ partanyaan, aponapa è Ramadan ka'dinto para rabu, ghânjhârânna ka'dinto ma' sampè' dilipat gandakan èkal-tèkal? Ma' ta' èlipat ganda'aghi, jhâ' nyassa' adusa sè 11 bulân. 11 bulân amoso sabulân. Oh, sajâ rajâ. Mangkèn nèka bârâmma cè' bersèna nèka. Mangkèn, buktèna jhâ' bersè. Kaulâ ajunan kènto samangkèn, kor ghi', malar moghâ, malar moghâ, dâr ghi' ta' alako dusa. Kaulâ bân ajunan kènto samangkèn ka'dinto. La jhâu dâri apoy naraka du èbu bâllung polo bâllu' taon. Ma' bisa. Hadis sahih. Rawahul Bukhari wa Muslim. "Man shama yauman fi sabilillah, ba'adallahu wajhahu 'anin nar sab'ina kharifa." Sapa orèng sè apowasa è jhâlân Allah saarè bhâi, jhâu dâri apoy naraka 70 taon, 70 kalè 29, bitong dhibi'. Ko' ghulâ marè bitong dhibi', du èbu bâllung polo bâllu'. Mon 30, 2100. Jhâu! Kèng marèna marè bulân Sabbân, dân TKP, nyemma' polè ka naraka. Dzulhijjah nyemma' polè. Dân Rebbâ pas cè' semman, dâng Ramadan. Tapè, èkaandi' orèng sè ajâgâ nilai-nilai kabaikan sè bâdâ è Ramadan, èlakonè neng lowar Ramadan, iyâ pagghun bersè. Lah, tugas kita itu sebenarnya ketika kita lahir, kan soccè, èngghi. "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah," kan soccè. Bilâ ampon la bâlik, la taklif, nèka pagghun ajâgâ kasoccèyan sè molè bilân. Wuh, berrâ' nèka. Anapa ma' berrâ'? Aperrang, Pak. Aperrang mennang, Pak? Napso. Napso, dâ' ambuna. Sè terro nèka dâ' ambuna, mon sè nyama napso kènto, mon ta' kèng ètonton bân ghuru atè. Lah, samangkèn kènto nyarè ghuru atè, nyarè dokter hati. Ibâna dokter cinta rowa. Nyarè dokter atè, para masyayikh, kaangghuy membimbing. Kan ghellâ' anggota DPR adhâbu, "Bimbinglah kami," kan nèko. Lah, bimbingan ka'dinto bânnè bâ' èdhâbuwin malolo bân para kèyaè. Èkancaèn. Kadhi ka'dinto. Coba. Èbhârengngè ajunan samangkèn. Ghâjâ' seggher neng para masyayikh nèka rabu sadhâjâ. Bhunga ta' bhunga? Senneng, kan? Pas sampèyan mangocap, "Mennang, jhâ' kèyaè rowa cabis." Ta' cocok, jhâ' kè. Ta' cocok, kè, mon cabis sampèyan. Napa cabis sampèyan? Nèka mon kèng jhât beliau-beliau kèng ghun jhât terro obâng. Napa? Jhâ' santrèna bânnya', tamoy bâdâ. Usaha andi'. Ta' cocok. Kèng aponapa ma' rabu beliau-beliau? Terro abhârengngana sampèyan. Karena kalakowan kabhâghusân sè koca' èbimbing nè èbhârengngè. Wa' ro ngalako rowa, ngalako rowa, wa' ro, mon ta' èbhârengngè, ta' bisa. Kèto, èsarengngè ajunan. Coba. Mon dhâ'ârân, nyamananè roma. Lerres? Kèng èsarengngana bânnè kèyaè. Sanè èsarengngè, seggher nèka. Sè alako molè ri maddhek terop, la karè agam-saragam. Kodhu saragam, ma', batik kabbhi. Ghulâ ghellâ' nelpon. Yâ, mbâ' kamma, è Nongsari. Padâ orèng kodhu jhâu polè. Nelpon, ma', tako' mè' sala, kalao polè. Dâpa' ka Nongsari. Sè ngonè'è ngadâ'ân ghulâ. Kèng, maaf, maaf. Aponapa ma' ngadâ'ân ghulâ? Salana ghulâ. Ngadâ' ghâllu. Dhâddhi, nèka sagam-saragam nèka. Sagam-saragam. Seggher mangkèn. Senneng. Èbhârengngè. Apa lesso nèka? Apa ada apa, Ma'? Jhâ' rèng ghun neng-neng. Ponapa jhâ' dâ' kegiatan? Ponapa, ponapa jhâ' dâ' kegiatan? Adâ' orèng kan gini, jhâ' tèng ta' patè dâ'âr. Gini ka makè bâdâ wa'-buwâ'ân ta' èseddhing bânnè kè. Wuh, mon kèng jhât, ah, bâdâ kabhâr soro ghubâr, ghubâr la ghellâ'. Kèng aponapa ma' ta' ghubâr? Terro abhârengngana para pemuda. Sè nèka lè. Makè lesso para rabu, èjâ kajâ. Kan bânnya' rèng wali kèyaè ghârâ-ghârâna apa? Èsangghu wali panèka ngambuwâghi solat sunat bân bhâjâng sunat malolo. Salat sunnat bân puasa sunnat malolo, bhunten. Ma balagha man balagha. Orèng wali rè ta' kèra dâpa'. Wa inna ma balagha man balagha. Napa'an? Tong, bi sakhawatin nufus, wa salamatis sudur, wan nasiha lil ummah. Orèng sè la dâpa' ka wali rowa bânnè ghun ngambuwâghi bi kasratis shalah. Dhâddhi, ma balagha man balagha bi kasratis shalah was siyam. Bânnè kèng ngambuwâghi salat-salat sunnah bân pasa-pasa sunnah malolo. Inna ma balagha man balagha bi sakhawatin nufus. Sè dâpa' rè sèttong, lambâ'. Lambâ' tenaga, lambâ' obâng. Dua, wa salamatis sudur, atè èjâgâ. Èjâgâ. Makè la tèngka nga' nèka, wuh, bâlânnyet ongghu nèka nè. Ka sampèyan tèngka rè sabârâ. Kèng ta' sabbhârin sanèka. Mon ta' è bâdâ iyâ, mon ta' è man-oman, jhâ' na' cèt-leccèt na'-kana' rè. Dhâddhi la-langan la kèyaè. Ah, dhâddhi ngodâdhân la ta' patè maènan rem ghâllu. La-langan la. Makè la kèyaèna la para' ètabra'a. La-langan la. Sabbhâr, sabbhâr. Wan nasiha lil ummah, peduli kepada umat. Nèka la ta' tao lesso para kèyaè. Kan bânnya' wali ngapa nèka? La ta' lesso. Abimbing umat adâ' lesso. Huh, wong kèng ontok sebâ' abâ'ân. Cokop, ampon. Cokop. La jhâ' cokop. Ta' langkong. Pengorbanan para masyayikh ka'dinto. Ayo kita hargai. Ngèrèng, ajunan tèngka jâgâ. Nèka marèna pèlè-pèlè man dâri kanto. Pas dhâggi' ampon abâli ka parantauan masing-masing. Jâgâ. Jâgâ. Jâgâ ponapa? Jâgâ tèngka. Kènga'è, kalakowan bhâghus panèka ètalpè'è rejekkè. Mon terro nyarèya buktè, ta' osa jâu-jâu. Rèng adarus ta' toman korang dâri rèng-ghuring. Iyâ, apa ghi' nyarè dalil polè? Orèng adarus ta' toman korang dâri rèng-ghuring. Bâdâ kopi, alako ta' alako, ghun maos Qur'an, rèng-ghuring dâteng. Kopi dâteng. Lerres ghi? Karowa. Karowa, seppo-seppo ro. Sampe teng-teng. Nèka makè. Napa kene rèng-ghuring? Sapa, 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 Bu? Dâteng polè kopi. Ndak masalah. Bu, jon bânnya' è kèding, jâ' è langghâr dika bânnya' jhâjhân. Jon bânnya' terus. Bah, bâdâ bârâng anyar rè, wèrèn onèng, mèn. Rèng atarawè 50.000 bân malem. Hak lillahi ta'ala. 50.000 bân malem. Sampè' bânnya' sè atarawè. Yâ ta' mèlo langghâr sè dâ' apa, no. Lambâ' orèng nèka, kèng can ghulâ. Adhu, ngokot langghâr laèn. Jhâ' 50.000. Sambi bân na'-ana'na bân poy-kompoy. Samalem sampè' ngambi' 50, 60, yâ, Bân. Sapa rèng? Sapa rèng ngalin, to? Coba nènga, ka sabârâ ghi, ka mabârâ? Ka sabârâ? Coba, sèra sè molè lèbât lao', èberri'na pèssè 100.000-an. Sè molè lèbât dâjâ ta' ollè napa. Sè nèka. Ghuru aroman makè dâjâ, molè ka lao'. Ya, tak usah fake munafik, biasa nah. Pajhât kan èngghi kan, uang itu memang bukan segalanya. Tapi mohon maaf, lanjutkan itu. Tapi segalanya memang butuh uang, kan begitu. Ya, anu. Ya, gen. Dan ghulâ cè' kobâsana maca fatwana Syekh Ismail. Ghulâ buru mangghi bâdâ fatwa sapanèka. Kan mènabi kita ngajhi kètabbhâ Ibnu Athaillah Sakandari, bâdâ maqam tajrid, kan sapanèka. Ternyata Syekh Ismail pas aberri' kasimpulan. Maqam tajrid rowa mon rèng bi' kadhibi', mon andi' kaluwarga la iku. Tajrid nèka tadâ' lako, ghuru, ta' lako sakalè, ghuru. Pajhât la tandhâ ka kalakowan. Ajâriyâ mon ngangghuy bâtapa jâriyâ, mon rèng ta' andi' binè rowa, kowa. Mon andi' binè, jhâ' ngangghuy jâriyâ. Ngangghuy kasbi. Can ghulâ, "Oh, ma' kobâsana, can." Ghulâ nyarè ghânèka molaè bilân. Rèng-orèng bânnya' nanya, "Kadhi ponapa ènggi, Kè? Ghulâ terro atajrid, Kè." Lah, ghulâ ta' tao sè ajâwâb. Ghulâ terro atajrid, Kè. Polana sènèka, maaf, maaf, antara bersyukur dan sombong itu beda tipis. Antara betul-betul atapa, kèng sengka sè alako, beda tipis. Dhâddhi ghulâ mangkèn nèng fatwan, aku mau ongghuwân, yâ. Dhâddhi mu'il ka'dinto orèng-orèng pencari nafkah sè andi' binè, sè andi' ana', ghulâ mu'il. Ammal mu'ilu fala yajuzu qu'uduhu an maksabin li iyalihi mutawakkila. Ko, cèpa'. Dhâddhi jhâ' pon para rabu, orèng sè andi' kaluwarga ka'dinto, sènga' ta' ollè ju-toju', jhâ' kon-jhârokon. Sè patot ju', an maksabin li iyalihi mutawakkila. Ju-toju' ta' alako kalabân alasan, engko' tawakkal ka Allah. Bânnè kennengnga, ko. Cengngeng, yâ. Dhâddhi, sampèyan sè alako ka Jakarta, ka Sorbhâjâ, lako apa teppa'? Lako apa teppa'? Kèng sènga' ènggi, sènga' ènggi. Sè èyangghuy nè' karowa. Haul akbar, sènga' lo. Haul sè seppo. Pabhersè sè èsempen sataon karowa. Mon ollè dân-bâdân jhâ' sempen. Nyarè sè cè' bhersèna. Malè sajân barokah. Ah, nèka para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Pon. È nyongngowa. 10.30 istiwa. Pamalem wis aku ghi' cè' bâri'en ponapa? Pon. Ghulâ bahasa masalah sakonè' saos palèng akhèr ghulâ nèka bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Para rabu, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè palèng èkaberrâ' sareng orèng seppo ka'dinto nalèkana adhinggâl omor, ghi' terro lanjhâng patobhâdhân, mon ghun masalah dhunnya, ta' èkaberrâ' sakalè. Lerres, ghi? Mon ghun masalah kaluwarga, maaf, binè, ta' èkaberrâ' sakalè. Sè èkaberrâ' kènè' teman. Ana', nongko'è kanton. Dhu, ter ghi' lanjhâng patobhâdhân. Ghi' terro ngabâs bhungana ana'. Bâdâ? Mbo kabbhi pola. Bânnè ghun bâdâ. Ènggi? Kobâtèr la, kan, mon urusan ana', kan. Lah, kobâtèr malolo ka'dinto. Kènto ta' bhâghus, kodhu nyarè usaha. Lah, kadhi ponapa na' poto kaulâ ajunan terro dhâddhiyâ rèng bhâghus nalèkana abâ' ka'dinto ampon sobung omor? Pong-pong abâ' ka'dinto samangkèn ghi' bâdâ omor. Duwâ' dân ghulâ terro nyombhângnga, di samping ghellâ' Kè Haji Abdul Malik Tarsawi nerrossaghi polè ghellâ'. Di samping sè ghellâ' ka sè wajib, kenalkan hokom-hokom Allah. Kan begitu, kan? Duwâ' sè jhâ' pon dân ghulâ. Kènto mon èlakonè, bânnya' ulama adhâbu sukses kaangghuy adhâddhiyâghi ana' dhâddhi orèng bhâghus. Ponapa? Tong, jhâ' bu-ambu maos shalawat. Duwâ', palebur makalowar salabât. Boleh cè' Madhurâna. Jhâ' bu-ambu maos shalawat. Sè nomer duwâ', palebur makalowar salabât. Napa? Sedekah. Dhâddhi panjhennengngan ka'dinto mènabi duwâ' ka'dinto. Insyaallah pottrana saè. Jhâ' ta-apa-apa samalolo, sè amoddhâr. Hu, jhâ' ri'-bâri'en 29, jhâ' ngajhâ. Mon dhulâ sataon, bâk malarat. Atangèya, iyâ bâk malarat. Nèka duwâ', shalawat. Wa barakatu mulazamati shalah wa salam ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Barokana orèng istiqomah maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, ka'dinto barokana èsèlènaghi ka pottrana bân ka potona. Perna mèrengngaghi dhâbuna Kè Kholil As'ad nèng YouTube, èrekam, orèng sè lebur maos shalawat ka Kanjeng Nabi, po-ampo andi' pottra sè luar biasa ka Junilnè. Yâ, wonten ghulâ. Oh, iyâ, berarti ini. Maos shalawat. Tolè. Digerakkan. Yâ. Sè maos shalawat ka'dinto para rabu sè jelas, sè jelas. È candhek adâ' ghulâ ghu. Jhâ' makè kalèbun sè candhek adâ' mon bâdâ ponapa. Sè adukung. Yâ, di, bobing kita bisa. Mon sè ngoca'è, bâ è candhek kadâ'. Ta' bisa. Ta' bisa. Pagghun sè adukung ghâllu. Buru dhâggi' mon la marè kabbhi sè adhukung, buru ngallè ka sè ta' adhukung. Kan sanèka. Sampèyan mau ca', "Lo, Kanjeng Nabi kan ajhânjhi, Kè Muslim." Jhânjhi napa? Aparèngana syafa'at dâ' sadhâjâna ommaddhâ. Wah, èngghi jelas. Kèng sèrè sè candhâ kaadâ'. Kan sanèka. Sèrè sè candhâ kaadâ'. Ya sè bânnya' maos shalawat. "Inna aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya shalatan." Paggun. Ya mon ta' patè maca shalawat. Paggun shalawat cokop sè nèngè bhâjâng. Modhi. Sampèyan, wah, masa' onèng èngghi. Sèra'an sè maca shalawat, sèra'an sè ta' maca shalawat, sèra'an sè bânnya' maca shalawat. Ma' dhâddhi ghun rèng bhâdhung sè ta' èkaonèngana. Dhu jhâ' bâto Kanjeng Nabi hafal sèrè sè pernah ngolok salam. "Wallahi inni la a'rifu hajaran bi Makkah kana yusallimu alayya min qabli an ub'atsa, wa inni la a'rifuhu al-an." Demi Allah, ko' tao, ko' hafal bâto dimma'an sè ngolok salam ka sèngko' sabellunna ko' dhâddhi nabi. Sampè' satèya ko' apal, kennengnga è dimma'an, bâto dimma'an sè pernah ngolok salam. Apa polè kita, para rabu? Eppa'en bâdâ, embu'en bâdâ, nyamana bâdâ, romana bâdâ. Bâto dâ' nyamana hafal Kanjeng Nabi sèrè sè ngolok salam. Napa polè ghulâ bân sampèyan? Sampèyan bân ngoca', "Masa' cè' bânnya'an?" Ini urusan gaib, Pak. Urusan gaib itu jangan dicerna dengan pembuktian ilmiah, karena ndak bisa. Torè mon ta' parcajâ, bâpatè. Pèkkèr nènga, mon ta' ghilâ, mpèyan. Èberri'na conto tong bhâi. Ghulâ sè sampè' mangkèn para' ghilâ. Barzakh. Dhâbuna Kè Malik Tarsawi ghellâ', "Al-hajiz bainad dunya wal akhirah." Jelas kènto, mon. Tèngghi, mon nèng talqin, "Awwalu manzilin min manazilil akhirah." Ghulâ nè sampè' mangkèn mèkkèr, barzakh rèya apa bâdâ è dinna', apa bâdâ è dissa'? Mon dâri hadis sahih, rawahu Abu Dawud, an Bara bin Azib, Ghustè Kanjeng Nabi nè adhâbu, pernah ngasta'aghi sahabat dâri kalompo' Ansor. Pas ngastanè tongkat Kanjeng Nabi, pas èpènthongaghi sènè ka bhumè. Pas tolè ka attas. "Ista'idzu billah min adzabil qabri. Ista'idzu billah min adzabil qabri." Nèka ca'èpon marratain aw salasan. Nèka syakkun minar rawi. Pas adhâbu, "Ajâriyâ marèn jârèya." Ayo, "Ajâriyâ marèn jârèya." San orèng la molè, "Innahu la yasma'u khafqa ni'alihim idza wallaw mudbirin." Arè mon la molè marèn, monyèn sandal jârèya, monyèn sokon jârèya, kèdhing bân jârèya. Mèkkèr ghulâ, "Oh, berarti è bhumè rè. È bhumè rè. Oh, berarti è dinna' rè berarti. Mon monyèn sandal. Masa' monyèn sandal bâdâ dissa'. Bhumè rè berarti." Kèng ghun mèkkèr, orèng ka'dinto mènabi ampon sobung omor, ka'dinto kan èpatoju'. Fayujlisani. Malaèkat Mungkar Nakir matoju', èpatoju' sapanèka. Ghellâ' non. Dhâbuna Habib Hasyim Kamal Assegaf, santrèna Kè Sa'ad, kadhi ghuna majma'. Palèng kènè' malaèkat nè malaèkat maot. Palèng kènè', ya. Anapa? Karena malaèkat sèt. Temmo la ngennèng tello' è Bâdung. Temmo la ngennèng Bâlumbungan empa'. Sret, sret. Dalam waktu yang bersamaan. Palèng kènè'. Kèng dhâbuna Habib Hasyim, palèng kènè' malaèkat ghânèka, malaèkat maot nèka. Jhâ' sakèng aèng tasè' sadhunnya, èsèlèn ka sèrana malaèkat maot nè, ghi' kabuwâ'. Abo, bânnè kènè', can. Apa mon dâ' iyâ rè, dhârem, bâ' kabuwâ', can ghulâ. Oh, berarti bânnè dinna' rè berarti, can. Pokon bingung ghulâ. Bingung ghulâ. Anèka ghi' bânnè abahas pertanyaanna malaèkat sè sampè' mangkèn bâdâ tello' riwayat ghulâ. Kita ghi' bânnè. Ini kan, ghânèka kan, wè, è dimma sabhendherrâ? Pas sampè' adhâbu sapanèka para malaèkat, "Fa afrishuhu minal jannah, wa albisuhu minal jannah." Pas adhâbu, "Waftahu lahu baban minal jannah." Lah, lah, jârèya marè ajâwâb, lah, bhender jârèya. Mara, berri' permadani dâri sowarghâ, kalambhi'i dâri sowarghâ, bukka' bâng-labângnga sowarghâ. Dhinèng sowarghâ ghulâ bân ajudan kan ngaghâli. Enggak sah. Bânnè kan to. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Lè, ghân rèya nyo'-nyo'. Berarti ghulâ bân sampèyan jâ' wat-pagawat padâ ta' ètemmo. Jâ' ghân kennengnga bhâi ta' ètemmo. Dârem. Lah, angkana para rabu. Kèyaè ka'dinto èasta'aghi bâdâ è ka'dimma bisaos. Èkèrèmè ka'dimma bisaos. Apa-napa ma' nyambhung? Jhâ' bânnè ka'issa'. Onèng ghi' carètana Habib Zain bin Ibrahim bin Sumed. Bâdâ orèng entar ka kobhurân, bân entar ka kobhurân kènè' tengah hajhât. Bânnya' orèng entar. Tengah hajhât. Pas bâdâ sèttong orèng. "Bâ, ma' kompol è dinna' arè?" "Bâ, anapa, Pa'?" "Nè' arè kobhurânna tang jhârân rèya." "Jhâ' no-mano, Pa'. Kobhurânna kèyaè nè, Pa'." "Oh, jhârân engko' matè. Mayu bungkar, mon ta' parcajâ." Èbungkar, ta' pas tolangnga jhârân. Kan berarti bânnè dâri jârèya, nah, sè rèsè Fatihah nyambhung, bânnè jârèya ghânèkan. Tao, nè? Berarti mon gaib, jhâ' kèr-pèkkèr, salbut. Dâremma, mon gaib, yakinin. Paham, ghi? Empèyan malè la ta' maèn nèka mon lolo. Dhi budina pas ca'na Kè Bahir. Aolèng. Jâ' pon istilah, ghi' ngajhi tauhid lambâ'. Ad-dauru wat tasalsulu. Aolèng. Oding-ling-ding. Ta' osa ghân tauhid, jâ'. Tellor bân ajâm. Kamma ghâllu tellor bân ajâm? Iyâ ajâm. Lo jhâ' tellor kalowar dhi budina ajâm. Ajâm lo dâri apa? Iyâ dâri tellor. Bilâ marèya, la jhâ' itong. Matemmo ghu' lako. Ter salamet kabbhi. Mandhâr husnul khatimah. Iyâ, kèng sènga'. Makèrèm-kèrèman, empèyan, ta' langkong. Mon aparènga bhârâng ka pasèra bisaos, jhâ' pakèrèm malolo, aterraghi. Karna mangkèn bânnya' ghun èpakèrèm, tapè ta' èyaterraghi. Bhâghusân èyaterraghi, tèmbhâng, ènggi sanèka. Jhâ' la COD malolo. Bayar di tempat. Ta' èntar ka astana bân-bân. Ah, jhâ' kolè Yasin bân Mualem. Arokan èpakèrèm, kè. Terraghi. Halo, terraghi. Angghân dhâbuna Kè Abdul Malik Tarsawi kadhi ponapa ghellâ'? Èrekkam, pas èbukka', napa sè èkalako kaulâ bân sampèyan? Berarti osa patako'an ka sè tadâ' omor katèmbhâng sè ghi' bâdâ omor. Mon sè bâdâ omor nè, laèn ghedhung, laèn tèmbok la ta' peddhâng. Berarti mon sè tadâ' omor, nyarèddhâ'. Dhâbuna ghuru abdhina Kè Zuhri Zaini, bâkto morok sapanèka, "Perpindahan dari satu tempat ke tempat lain itu akan lebih peka penglihatannya." Bhâji' lambâ' ghi' bâdâ nèng è tabu', ghuru ta' ngabâs napa? Mangoca' ta' ngabâs. Buktèna mon lahèr ghi' ta' bisa ngabâs. Kan berarti ta' ngabâs. Lahèr ta' bisa ngabâs. Adântè' sekian hari atau sekian bulan, buru bisa ngabâs. Jhân tèra', jhân tèra', jhân tèra'. Dhi budina reddhuk. Maka dâlâm kobhurân, jhân tèra', jhân tèra', jhân tèra'. Sè asal terbatas ruang dan waktu, akhirnya tidak terbatas ruang dan waktu. Sè ghellâ' dhâbuna kèyaè. Nèng hadis gini, rawahu Ahmad fil Musnad, "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat, fa in kana khairan istabsyaru bih, wa in kana ghaira dzalik, qalu Allahumma la tumithum hatta tahdiyahum kama hadaitana." Kan sè ka'dinto. Dhâddhi, jhân peddhâng, ta' terbatas ruang dan waktu. Dhâddhi, sadhâjâ bângaseppona ajunan ka'dinto mangkèn ngoladhin. Asalkan sèttong, salamet. Wè, ta' iyâ, ghi? Mon ghi' ta' salamet, dhu mèkkèr nembiyân. Mangkana mangkèn nèka, mon jhâ' sakèng sontèkan, ghuru. Parajâ sontèk nèka, dosisna parajâ. Mèlè dhuli marè. Bâdâ masjid sedekah, wah, 100 juta. Dhin bângaseppo. Ta' kèra, jhâ'. Kèng, mon sedekah, ulama sepakat pastè dâpa' ghânjhârânna. Èngghi, mon laènna ghi' mukhtalaf alaih. La pas sontèk, bân arè sedekah è rèng seppona. Ghânèka berarti nyèbu arè bân arè ghânèka nyamana. Nyèbu arè bân arè. Bânnè pas nyèbu pas marè. Nyèbu arè bân arè. Bânnè nyèbu arè pas marè. Karna kabânnya'an bilâ nyèbu arè pas marè. Padâ apa, padâ budi. Kèng mangkèn nyèbu arè bân arè. Sedekah terros, sedekah. Jhâ' kobâtèr, dhâbuna Kè Abdul Malik Tarsawi, "Ghulâ ghu' na' potona paggun enga' ka sampèyan." Lha malarat, lho, Pak, na' poto enga' ka rèng seppona. Dhu jhâ' ghi' ta' aghâring, maaf, ghi' ta' aghâring abâ' la kala ka ana' kadhâng. È kamma bâdâ rèng seppo ta' nangalaè ka ana', jhâ' rèng seppo nangalaè ka ana'. Andi' roma kamar dhing tello', ana'na la kabin-kabin, rèng nyorot ka budi. Makè dâpor dhâddhi kamar. Bhender èngghi? Apa èngghi? Dhâddhi mon ana' macellep bhâdhân tao sapènta paggun, kèng mon macellep atè kodhu pènta. Ah, sè kènto. Sè kalangkong, lè-alè, dhân-ngodâdhân. Terrossaghi nèka ghi. Mandhâr istiqomah sampèyan. Dinah pon makè la nompa' ghellâ', wong, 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 wong. Jhâ' rèng sampèyan, wong, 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 kabhâghusân. Papaddhâng, nè. Wong, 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 wong. Mon parlo nyambi, apa, ro? Bendera, ro. Wong, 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 wong. Kèng sènga' abâs, tako' bâdâ juglang, labu dâggi'. Wong, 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 wong. Ada. Tèmbhâng ka jhubâ'. Ada arè, pon. Nga' ghellâ' è kawal. Wong, wong, wong. Sepa ghuru. Makè lèbrè' knalpot kèyaè ta' arapa jâ. Jhâ' kabhâghusân, ndak masalah, ndak masalah. Ampon, ampon. Sè ka'dinto. Sè kalangkong, sè kalangkong. Ampon sè ka'dinto, malem ampon. La, la, la. La, tam. Ampon. Enjâ'. Bânnè dâ' iyâ tatakraman ka kèyaè. Pak Kèyaè ra-kora dâ' iyâ. Bânnya' èlmona sampèyan, pon, molaè ghellâ'. Kor lè èamallaghi la kan. Wuduh, kor lè èamallaghi. Oh, jhâ' mon aku nè' èkubur-lebur. Kèra kan lundruk apa. Ambo, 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 pon. Sè ka'dinto, pamator. Mandhâr moghâ rajâ manfaatna, mandhâr moghâ rajâ barokahna. Para masyayikh, mènabi bânnya' lopot, bânnya' korang, nyo'ona sapora sè sobung bâtessa, kèng karna dâri bhudhuna abdhina bân nyo'ona pateppa'aghin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.